Lu' in tu K'usal, in ivaq'on in tu Prodessa, ani kuqil inujul val u aq'on inchil ti' unq'a talaj intxa'. Pues b'a'n niqile' tan unya' salochoni. Echa' ti' atil q'u talaj nitxa' q'ul tu u chusb'alib' utz atil yol ye' tootzaj tu yolb'al unchee', sichok tuul, satiq'o b'en tu viteléfono utz sichok tuul, va'te utz satxakon majte tu q'u aq'onom echa' tetz u salud, educación, kam kuxh u aq'onb'al ni'ane utz saveeti sichok u yol tuul va'l ye' nitel itxumb'al tuul tu kaxhlan, sichok tu kuyolb'al. Satxakoni, sib'al satxakoni tan unya', echa' niqile' saq'ale', echa' ti' val u protección de la niñez y adolescencia, atil unya' uchil atil aq'onom saq'ale' ye' nitx'ol u yolb'al unchee'. Aatz u aplicación tzu' utz saveeti saokop tuul, si'anb'i utz unya' b'ichaj sichus u yolb'al k'uxh ti' kuxh junun talaj yol sichuselo', sab'ichaj sapaal itxumb'al tuul. Inya' in la's b'a tu kuyolb'al, a' u APPEDIBIMI b'a nunb'ancha representar titza' tu ma'l u actividad va' nib'an chu Prodessa b'a. As ech kole' cheel uva' kat ax chan ootziloj, uva' acha ma'l u tal ch'ich' b'a ve' nitxakon sqi' b'a, ve' nita'ax kat el ch'u'l unq'a kuyolb'ale', as tzitzi' b'a uva' nib'anax kat inya' ma'l u aq'onb'al uva' la txakon ti' unq'a talaj tal intxa'e' tulaj chusb'al tu b'a ech unq'a chusule' unpajte la txakon ti' chaaki. Ech ko' o' ve' niqaq'on tu APPEDIBIMI es la nitxakon sqi', más además tan si atun at unq'a chusule' b'a ve' tuk' ve' nitaq'on ve' tu cuenta APPEDIBIMI tuk' qa'cha ve't el u tal aq'on ve' b'a ve' kat a'x kan sqe, pues tzitzi' b'a niqil cha kat vasinya. Nimal chan unq'a yolb'ale' ve' at tzan ve't tzitzi' la qal cha, pues nib'an facilitar vatz tal ti' ichukpu chan vatz unq'a tal intxa', pues ataj chan cuentos stuul, ataj chan yolb'al ve't tza'lal tel chan vatz tzitzi' la uch b'en ichukat chaaki nichee tu kaxhlan, estee la uch tel ch'u'l ve't tu kuyolb'al la ib'ane'. U ma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.